Maliyen benna kommi ka an bode fawye. Allahu ya. Bendugu borey, war ga saabu. Alhamdulillahi. Sawanda mina. To, ceba. Boŋkoyno. Tiira wo ta. Ašariya ɲaa taaga wo kaŋ ka, a guna ir se haya kaŋ go a ra nda haya kaŋ barmay. Ay faham. Haa taagayaŋ nda barmay taaga booboyaŋ bara a ra. Ašariya ɲaa taaga wo a ga ir nafawey nda ir ganda hallasi. Maaliizey ka te Maaliizey se. Lakkalo ga tuuje haa beerey nda haa zeeney kaŋ ga ir ganda bisa. Politiko, laama, borotaray nda lasalla dabey kaŋ te ka bisa ga. Nda a man'ti jiiri korawey ra ir ganda hanse ka siiri-siiri, haya kaŋ ga ay huzunandi ti waafakay, i kul ma te affo, alaafiya nda yurwandiyaŋ. Ašariya ɲaa taaga wo cinna ne wo fonda ra. Ašariya ɲaa taaga wo na fondo hennayaŋ za hala waafakay, borey ma naŋ cere se nda borey kul ma te affo, hala borey kul ma hin ka hanga cere bande. Nda koyne šariya ɲaa taaga wo a na albarka daŋ ir ganda šenney ra. Ay ta, ašariya ɲaa taaga wo k'i gorondi, musa foo na a ta kallasi yer wane borcintaray di? Ašariya ɲaa wo cinandi kanje beeri hinza ga. Ganda borcintara ma beerandi, ganda goykasiney nda nga fonda ka na kayandi ma beerandi, ganda gomno ma hallasandi. A ga ganda borcintara tabatandi nda almaano nda ganda duura kaŋ ga duwandi labo ga. K'i di ka boori suba zamana kasiney se. A saa din da woo te, laama ga boori. Laama ga dira ka boori, Maali ga willi koy nga koyey se. Cimi, cimi, cimi. Amma boŋkoyno, Bendugu borey, Maali ga yee Maaliizey se, mais kama hawyaŋ go a ra de. Ašariya ɲaa taaga wo a na Maali almaano beerandiro waazibandi Maaliizey affoo-foo kul ga. A ga Maali hino goykey taka har kaŋ ti henanandiyaŋ nda alaadirtaray. A ga gaabi daŋ ir ganda dirandiro ra. Fondawey din bande gandayze foo kul kaŋ too jiiri 18, nda ganda boŋkoyno na ni cee, n'ga koy tuuru nga ceeyanoo se. Woo-din ti Maaliize foo-foo kul nda ni jiirey too jiiri 18, nda koyra boŋkoyno ciya ma ne, n'ga koy tuuru a se ka koy ir malfazaakey faaba. Borey kul na Maali beerandi kaŋ ga sintin d'ir hunday. Ašariya ɲaa taaga wo ga borey kul sasawandi. Boro kul mana hun boro ra. Ašariya ɲaa taaga wo ra ay kaŋ gonda gorey taray depite wey ga hura depite wey bato ra. Woo ti haya taaga, woo nda ma ka ga ti haya taaga. Ay, woo kul ti haya boyro. Saadi yer woy diyo ndi jameera diyo wondi wo ka ta kaama ra. Nda ma, ganda nti woyey nda izey no wala? Ašariya ɲaa taaga wo ga seleŋ woyey nda soogey suubayanoo fanney kul ra. Lakkaley kul ga boori. Amma ir binde, ir kaŋ ti alaada boŋkoyney, de taka foo ti ir misey? Boŋkoyno. Naam. Šariya ɲaa taaga wo a ga albarka beeri daŋ war hinoo ra. Sanda woo kaŋ ti ciito, ciitey ga ka ka dumbandi ka boori. Cere-cere yalla nooru juwal hugo kaŋ se i ga ne Cour des comptes. Woo ti ciiti hugu taaga kaŋ ga ganda almaano feesu-feesu lakkalkaney ra ka borey kaŋ ga a hasara zukandi. Depite wey, ministirey, ganda boŋkoyney kul ga ngi boŋ almaaney har Cour des comptes perezidaŋo se. Woo ga boori. Aa, saɲɲo hunday depite wey hugo si ka ka te hasarawkey se tugudo, woo ben. Depite, n'ga saabu. Ay ɲayzey, ay ga war hã. De cin ir ga ba koyne? Haya kaŋ cindi sohõ ir ma tun, ir ma ašariya ɲaa taaga wo, ir ma a say ganda kul bande. Ir kaŋ ti garaasey ir go sintin ka ben de. Wo ir kul no a ga ir guna. Wo boro kul man'ti kala dontakaw. Ni wo nda wo nda wo, ir kul ti dontakaw ni hugo ra, nango kul here. Borey kaŋ go nda telefon ma a say, ma alhabaaro say nango kul ra. Yemben na kommi ka ambo de fawye. Allahu ya. Komadi yem sente femmi na amfana sento da. Allahu ya.